Bann kamarad, bonzour. Alor, mo pa kone si pa sa swit a mo video lor lapolis ek briani sa, me plizier personn finn vinn ver mwa, finn demann mwa si mo pa kav analiz sa video ki MBC finn release yer swar la konsernan Misie Dhurmea par rapor a la a la meteo e tou. Ena dimoun online la, mo pa pe kone si pa li pe marse. Am I live? Is it working? Check and put, ah, maintenant une personne peut join. Ok. Trwa personn, mo atann kelke personn log in and ekout, join in. Nou pe koz lor video de Misie Dhurmea kan li pe dir ki li pou tir klas. Get sa. Mo pena plis linformasion ki sa. Mo pou zis get video la, ena enn zafer ki linn dir ki'nn interpel mwa dan la video. Mo pou koz zot lor sa enn zafer la. Apre, zot pou dir mwa ki zot lopinion. Mo pa pe dir zot ki mo definitivman sa, tel e tel soz koumsa ou pa koumsa la, hein. Mo pou fer zot remarke, mo pou fer zot reflesi lor sa enn pwin ki mo pou raise la konsernan sa video la. Ok? Nou pena linformasion, nou pa kone lakel laverite, lakel pa laverite. Nou zis ena guesswork pou fer. Donk, sa ki mo pe dir zot sa, pa al dir, be, Ruben inn dir ki bann la inn koz manti, ouswa Ruben inn dir ki tel zafer, tel koumsa, tel zafer pa koumsa. Non. Mo pou dir zot mo lopinion, mo pou partaz avek zot mo refleksion, sa ki mwa mo panse ena, e ki finn arive dan sa video ki montre mwa la. Mo kapav ena tor, se posib. Me mo pe neanmwin partaz avek zot sa ki mwa mo panse. Ale, that should be very clear. Alor, mo trouve ki mo live la, inn ekrir 28 lor mo telefonn, me lor la, inn ekrir enn, 29 personn, isi, kouma li ete? 29, ale, right, korek. Ale, bien bon. Lor L'Express, ena enn video. Mo sey netway sa kamera la, ekout, hein, parski ena enn espes bie lor la, fer so. Donk, vwala. Sa, se, qu'est-ce qui se passe là? Sa, se la video ki'nn pibliye lor MBC. Nou met li full screen. Sa, se L'Express, sur le site de L'Express, hein. Met li full screen, zot pou trouve, sa, se enn video ki'nn pibliye lor MBC. Ki L'Express inn reponn, inn met so logo la. E la, nou ena le direkter ou l'ex-direkter de la meteo ki la. Sa ki nou bizin konpran, sa ki nou bizin konpran, sa ki mwa, mo'nn konpran, se ki sa bann meeting la, kan ena siklonn, kot bizin konn pwintaz siklonn, se enn meeting ki fer toulezour, vwar mem plizier fwa par zour. Ok? Se pa enn meeting ki pe fer enn fwa sak 2 zour, kot pe bizin donn linformasion sur plizier, plizier zour a venir la. Ena sa ki bizin kone sa ki pe fer demin, sa bizin kone sa ki pe fer dan ler ou dan lapremidi. Donk, a mon avi, pena zis sa toulezour, ena sa plizier fwa par zour. Ok? This is again my opinion. Aster la, si nou get, si nou ekoute ki misie la dir, So I will raise the warning tomorrow morning at 4 o'clock. I will raise the warning tomorrow morning at 4 o'clock. Alor, kan eski inn gagn flash flood? Zistwar la inn leve akoz flash flood la. Akoz inn met klas 1, e ki dimoun inn al travay, e inn gagn flash flood. Akoz sa, sa zafer la inn leve la. Sa issue la inn leve. Me kan li pe dir, "I will raise tomorrow, the warning tomorrow morning a 4 er," ki zour ete sa? Sa video la, ki zour inn pran sa? Ki zour inn filme sa? Kan li pe dir tomorrow morning, kan li pe dir tomorrow morning, tomorrow la, ki zour sa? Ok? Donk, mo panse si inn met sa video la, zot pe rod fer konpran ki inn dir sa pou le lindi an kestion, kot finn ena sa flash flood la, ki'nn koz tou sa kalite dega la. Me si nou, kan nou get li la, ekoute, nou zis sinp ekoute sa ki li pe dir. Maintain this class 1 warning. By this time, it should have started to move towards the southeast, but this has not happened. Like here, you see, we have the southeast track, but this is not appearing. It's taking some time to adopt this track. So I will raise the warning tomorrow morning at 4 o'clock. Ok. Was it going to present a threat? Definitely, if it's here tomorrow morning, if it's here on Tuesday morning, ale, it's not a threat for Mauritius. Ki zour li'nn dir la? Ki zour li'nn dir la? Alor, mwa, mo tann li dir, if it's here tomorrow morning, apre li koriz li, li dir, if it's here on Tuesday morning. Kouma mo'nn redir zot la, mwa, dapre mwa, sa bann meeting la, se enn meeting ki pe fer toulezour, mem plizier fwa par zour. Li pa pou donn previzion pou dan de zour. Li pe donn previzion pou dan ler ki swi, pou demin matin. E vi ki zot ase casual, si zot get so linz, li casual, mo panse se enn meeting ki pe fer leswar. Dan lasware, kot li'nn fini dress down. E se pa enn meeting ki pe fer dan lazourne, donk se enn meeting ki pe fer an sware pou previzion pou lelandime matin. Or, ki nou pe tann li dir, mo rekile pou zot gagn trouv sa ki'nn ekrir anba la. Bien. E, play. Oh. So I will raise the warning tomorrow morning at 4 o'clock. Because it won't represent a threat. Definitely, if it's here tomorrow morning, if it's here on Tuesday morning, so it's not a threat for Mauritius, even as Alor, mwa, mo lopinion, se ki sa video la, inn filme lindi dan lasware, lindi apremidi, pou donn previzion pou mardi matin, kouma li pe dir, if it's here tomorrow morning, if it's here Tuesday morning. Savedir, mwa, mo lopinion, sa ki mo panse, se ki sa film la, se pa dimans swar pou previzion lindi, sa. Dapre mwa, non. Dapre mwa, sa video la, se lindi swar pou previzion mardi, kan flash flood ti fini arive. Or, li pe dir ki li pou lev class 1 pou mardi. This is my understanding de sa ki pe montre la. Zot pe konpran mwa la? Ok? Donk, si zot pe rod inkriminn boug la, zot pe dir ki li'nn dir sa pou lindi, for me, li pa hold water. At all. Ok? Bannla pe dir mwa ki zot inn fer enn montaz. Kikenn pe dir mwa, bannla inn fer enn montaz la. Me si zot inn fer enn montaz, zot inn mari mal fer zot montaz la, parski dan zot soutit mem, pe dir Monday, lindi, sorry, mardi, zot inn dir mardi. Dan sa la, zot mem pe dir, mo remet li pou zot pena okenn dout la, hein. Li pe dir, If it's here tomorrow li pou raise the warning, li pou lev lalert. represent a threat. Definitely, if it's here tomorrow morning, if it's here on Tuesday morning, so it's not a threat for Mauritius, even as tropical Donk, vwala. Pou mwa, sa, li pe dir ki lelandime, li pe koz mardi, li pa enn threat pou Mauritius. Selman, lotorite inn outrepas sa ki li'nn dir, zot inn met, kouma sa apel, zot inn met le konfinnman. Zot inn met konfinnman, e mo ti met enn post dayer pou dir ke pa make sense ki met konfinnman alor ki siklonn la net anba. Pa ti ena pou met klas 4, pa ti ena pou met nanye, lindi swar la, ti kav tire konpletman sa. Inn fini ale siklonn la, li zis anba. Donk, vwala. Alor, sa se mo lopinion lor la. You take it or you leave it. Zot donn mwa zot komanter anba. E pou mwa, sa video ki bannla, mo repet li, pou mwa, sa video ki MBC inn montre la, se enn video ki finn filme lindi swar, se mo lopinion ankor, pou bann previzion pou mardi matin. Kot dayer, misie la mem pe dir tomorrow, epi li pe dir Tuesday. Ok? Pou bann ki pe zwenn mwa lor la, kikenn pe dir mwa, how come video la Monday, li ti fini step down according to Pravin? Be, according sa ki li mem li pe dir, se ki bannla inn demann li step down e ki li pa ti ankor fer li. Donk, li tre posib ki zot inn kontign fer meeting la, parski kite, zot an tan de kriz, ena siklonn, pe bizin enn dimoun la, pa kav sak enn dimoun an plin tan de kriz la, bizin atann zafer la fini, apre pou ena investigation ki ti pou arive. Dayer, sa ki li pe dir, sa ki li'nn dir dan enn so bann let ki li'nn ekrir, se ki li'nn dir li step down letan d'enn investigation. E finalman, lapres inn dir ki li'nn step down, e san ki efektivman li ti step down, antouka. Alor, mo redir pou, ena pli boukou dimoun aster, sorry, mo pe redir sa enn trwaziem fwa, zot exkiz mwa, mo pe lir anmemtan. E a mon avi, sa video ki'nn dir la, piski li pe dir, si li la demin matin, si li la mardi matin, li pe presize demin matin la, se kan sa, li pe koz mardi. Pou mwa, se enn video ki'nn filme lindi sa. Se mo lopinion. It might not be correct at all. Me sa, se ki, dimoun inn dimann mwa donn mo opinion lor sa video la. Zot inn avoy mwa mesaz, zot pe dir mwa ki mo panse lor la. Sa, se ki mo panse lor la. Donk, vwala. Take it or leave it, dir mwa seki zot panse, zot, dan bann komanter. Alor, si toutfwa vreman ki sa video la inn filme lindi swar pou enn previzion de mardi, kouma mo rezonnman se ke ou pa kapav, kan ou pe fer enn zafer meteo ki presi, ki ou pe bizin donn pwintaz, sipa le prosenn zer, ou leswar pou lelandemin matin, ou pa kapav enn kout pe sote, ou pe dir dan de zour apre ki pou ena, dan le surlendemain ki pou ena. It doesn't make sense. Paski enn zafer meteo, se du jour au lendemain, pour les heures qui viennent. Pa kapav enn direkter meteo la pe vini, li pa pe dir demin midi ki pou ena, demin 3 er ki pou ena, demin 7 er aswar ki pou ena, li sot zis le surlendemain ki pou ena. It doesn't make sense. Ok? Donk, si li pe dir, li pe koz mardi matin la, sa ve dir sa video la, sa prediksion, sa moman ki li pe dir ki li pou anlev klas 1 la, la, se pou mardi matin. E it made perfect sense pou anlev sa mardi matin. Paski siklonn la ti lwin. Si, mo pa kone si mo kapav retras sa la o pie leve, normalman mo prepar mo bann zafer, mo met li. Mo get enn kout si mo ena screenshot ki mo ti pran di siklonn dan, alor sa se a 16 er. Ok. Non. Ki ler sa? Wi, Monday, 16 er. Monday, 16 er. Enn kout si mo kapav met sa pli gro. E vwala. Sa, mo ti pran lor windy.com. Ok. Zot pou trouv li isi, Monday 15 a 16 er. Sa ve dir sa, se apre ki finn ena flooding. Apre ki finn ena flooding, La Réunion, li la. Siklonn la, li la. Moris, li la, e nou ti pe gagn bann van de 48 kilomet er. Ok? Mo ti pran sa screenshot la. Ok? Alor, si li la, si kan linn pas lor La Réunion, nou, nou pa ti ena klas kot nou, nou pa ti ena, nou ti zis klas 1. Ok? Si li la, ki li boukou pli ba ke La Réunion aster, li pa make sense ki aster la, ki dan so tando, ki, sa ve dir lindi swar, ki pou met klas 3 ouswa konfinnman lor Moris. Siklonn la ti deza ariv mari lwin. Se pou sa ki mo ti met sa post la. Sey retras sa la, la osi. Lor Facebook. Mo rapel mo ti screenshot sa, apre mo ti al met enn post lor Facebook. Mo pe reponn sa paski kikenn pe dir mwa la, be lindi apremidi, Patrick pe dir mwa, lindi apremidi, siklonn ti klas 3. Me pa ti bizin klas 3, zisteman. Se sa ki ti ridikil. Se paski zot inn fane, e La Réunion inn pran tou so prekosion. Inn met konfinnman kot zot. Isi, kan, apre lamor latizann, kan finn gagn flash flood diran lindi lazourne, lerla ki bann la desid met klas 3 la. Midi, inn gagn, midi, dapre interview ki mo ti fer ek bann dimoun ki ti ladan, ant midi ek midi 30 ki sa inn arive, e se nek apre ki inn pas klas 3 dan Moris. Kan siklonn fini ale, kouma dir Mirabel oba dan komanter la. Alor, mwa lerla, mo ti met sa post la, paski li pa ti make sense ki met ni klas 3, ni konfinnman. E mwa, mo panse, vwala. Vwala sa ki mo ti panse, ki mo'nn mete. Sa, mo'nn met sa three days ago. Lindi a 10 er leswar. Ok? Me met konfinnman la pou protez dimoun sa, ouswa pou anpes emet ek protez zot mem? Parski li pa make sense, siklonn la lwin aster, Pravin pe pok pok. Donk, pou mwa, li pena okenn sans ki finn met siklonn, li pa fer, li pa make sense ki finn met siklonn warning klas 3, sipa konfinnman, depi lindi aswar, kan zafer la inn fini ariv lwin. Mo montre zot kouma li ti lwin sa moman la lor windy.com. La, li la. Li la kan siklonn la ti par isi. Nou, nou ti sipa klas 1, kan li ariv pli ba, lerla zot met konfinnman. Zot met konfinnman. Me zot pe pran dimoun pou inbesil dan sa pei la. Donk, vwala kifer mo pe dir zot ki mo panse, mwa, sa video ki'nn difize pou Ram Dhurmea la, kot li pe dir ki li ti pou, li pou tir warning mardi matin, sete filme lindi swar, a mon avi, ke se pou mardi matin ki'nn dir sa. Donk, zot inn pran lanrezistreman lindi swar pou zot akiz li de kiksoz dot. This is my opinion. Ok? Inn demann mwa mo lopinion, mo pe donn mo lopinion. Ok? Vwala. That's it. E a se moman la, gouvernman, pou zwe, pou, kouma dir, pou sov lafas, li'nn kopie sa ki La Réunion pe fer, kan La Réunion ti met konfinnman, li'nn dir, "Be, sa gran flash flood la inn arive la, be, nou bizin fer kiksoz la, ki pou fer, boug la pe dir aster pe tir klas." Non, non, nou montre ki nou proaktif la, kan apre lamor latizann, lerla zot met konfinnman ki pa ti ena okenn sans. Donk, vwala, a mon avi, this is what happened. Ok? Donk, bann ki pa'nn konpran, reget video la depi komansman, ouswa reget li depi dan milie, parski mo'nn resplik mem zafer trwa fwa. Ciao, zot, sorry, mo'nn pran zot letan, e si zot dakor ek sa lopinion la, dir mwa anba ek partaz video la. A biento, bye bye.